Serangkaian karya Panca Bali Krama di Pura Sad Kahyangan Lempuyang Luhur Karangasem pada 20 Januari 2018 digelar puncak karya. Puncak karya Panca Bali Krama diisi upacara Tawur Agung yang dihadiri oleh Gubernur Bali Wayan Koster. Yang mengaturkan sembah bakti. Tampak hadir dalam puncak karya ini, Gubernur Bali Wayan Koster beserta jajarannya, Bupati Karangasem Gusti Ayu Mas Sumatri beserta Wakil Bupati Karangasem Wayan Artadipa yang sekaligus sebagai Ketua Panitia Karya, serta undangan lainnya. Rangkaian karya agung Panca Bali Krama telah dimulai beberapa waktu lalu yang ditandai dengan upacara Wana Kerti, Segara Kerti, Mepepada dan Melasti ke Segara Amed. Wayan Artadipa selaku Ketua Panitia Karya mengatakan, pada puncak karya digelar karya Tawur Agung bersamaan di tujuh pura di areal Pura Lempuyang dengan berbagai jenis wewalungan dan dipuput oleh sejumlah sulinggih. Karya Panca Bali Krama ini merupakan upacara tingkat utama yang kali pertama digelar di pura ini, yang ditandai dengan dibangunnya lima sanggar tawang di sejumlah tempat. Tawur ini juga merupakan upacara Dewa Yadnya dan Bhuta Yadnya. Karya ini termasuk karya berskala besar dengan melibatkan 13 desa adat di Kecamatan Abang, Kabupaten Karangasem, serta puluhan sulinggih dan tapini. Sebagai Pura Sad Kahyangan yang mempunyai hubungan erat dengan Pura Besakih dan Pura Sad Kahyangan lainnya, pengampuan pura merasa berbahagia dan bersyukur bisa menggelar karya agung ini. Bahkan waktunya nyaris bersamaan dengan karya serupa di Pura Besakih. Kehadiran para pemimpin Bali dalam karya agung ini diharapkan bisa memperkuat semangat untuk menjaga taksu Bali sekaligus mohon kerahayuan jagat beserta isinya. Rahina sané mangkin gumanti unteng upacara utawi puncak upacara sané kabaos Manca Bali Krama tanggal 20 Januari 2019 nepek ring Redité Kliwon Kajeng utawi Biantara sasih Kaulu nuju purnama. Rahina mangkin titiang matur saking iriki, saking Pura Sad Kahyangan Lempuyang, dumugi napi sané dados pengabdi manut ilikita, manut tata titi karya. Titiang nglungsur doa restu ring niskala, naler ring skala mangda karya puniki mamargi sidandot. Bupati Karangasem Gusti Ayu Mas Sumatri berharap momen upacara ini bisa meningkatkan bakti kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sekaligus media mempererat rasa persaudaraan di kalangan umat Hindu. Gubernur Bali Wayan Koster menyambut baik digelarnya karya ini sebagai wahana untuk mengharmoniskan dan memohon kerahayuan jagat sejalan dengan program Gubernur Bali Nangun Sat Kerthi Loka Bali, menjaga kesucian dan keharmonisan masyarakat Bali. Mengenai makna upacara Tawur Agung Panca Bali Krama puniki betul-betul sesuai sejalan dengan visi pemerintah daerah Provinsi Bali, Gubernur Bali, yaitu Nangun Sat Kerthi Loka Bali, yang artinya menjaga kesucian dan keharmonisan alam Bali beserta isinya, untuk mewujudkan kehidupan krama Bali yang sejahtera dan bahagia sekala niskala. Usai puncak karya akan dilanjutkan dengan upacara penganyar selama 42 hari yang akan dilakukan oleh Pemprov Bali serta Pemkab dan Pemkot se-Bali sebanyak dua kali. Selanjutnya, setiap kecamatan dan OPD di Karangasem juga akan mendapat tugas serupa selama masa penganyar. Upacara Agung Panca Bali Krama akan berakhir pada 3 Maret 2019 dengan upacara Metingkeb. Riasa dan Artaya, Bali TV.